Rittus ja guollás vuotnagáttiin leat sápmelaččat áiggi čađa birgen dainna maid mearra juolluda, dávjá lotnolasat smávva dállodoaluin. Ođđa áiggit leat dagahan ahte riggodagaid alde lassána gilvu. Earremuddema ja gánnáheami stuorát gáibádusaid geažil leat olu fatnasat oalát gesson gáddái. Sámi servodagas oaivvildit oallugat ahte stuoraservodaga boasttu guovllu- ja guolástanpolitihkka lea dasa sivalaš. Sivva manin eanet ja eanet mearrasápmelaččain rieviduvvo sihke árbevirolaš ja álgoálbmotvuoigatvuohta mearrabivdui, orru leame ahte Norgga eiseválddit eai dohkket sin sápmelažžan. Ođđa ja amas šládja, gonagasreabbá, lea ruđalaččat veahkehan veaháš daid guolásteddjiid geat leat ožžon vuoigatvuođa daid bivdit. Muhto seammás lea gonagasreabbá buktán stuorra váttisvuođaid árbevirolaš vuotnaguolásteapmái. Oasáš máilmmi buoremus luossajogain gávdnojit sámi ássanguovllus. Jogat leat ain dehálaččat borramuša viežžamii ja dietnasii. Erenoamážit lea luossabivdu sihke mearas ja jogain mearkkašan olu kultuvrralaččat ja ruđalaččat. Mun lean bajásšaddan Deatnogáttis ja ádjástan árben ráhkisvuođa Detnui ja luossabivdui. Luossabivdu lea munnje dego varrii darvánan. Dasa lassin lea luossabivdu boares ja issoras divrras árbevierru mii áiggi čađa leamaš áigáiboahtun deatnogátteássiide. Geainna luossabivdu livččii dego vuoiŋŋalaš sisdoallu. Siseatnama lohkameahttun duottarjávrriin leat buorit vejolašvuođat bivdit sáivaguoli. Dat addet dehálaš lassidietnasa ja ávkkástallama luondduriggodagain.